ङाइ पहिला म्‍हेमे आखेसे सुङ्बा बचन लहै य्‍हाङला दङबोला तामाङ ग्‍ले म्‍हिसे साइजी, र पनि साइबाला साइबान आतनी, छोम्‍मोन दोःसी ज्‍योङ्‍बा मुला रो भिबा चा ङाइ थेःबा मुबा। जम्‍देम ङाइ थे बेली थे विषयरी ङादा खुल्‍दुल आर्बा मुबा। तर ङाइ प्रभु येशूदा जब विश्‍वास लजी, तब थेन ङादा हानङ हानङ थे सम्‍झना हाजी। अनि सम्‍झना हाबैन्‍दे ओहो, य्‍हाङला तामाङ ग्‍ले म्‍हिसे साइसी छोम्‍मोन दोःसी ज्‍योङ्‍बा मुला रो सुङ्सी माम सुङ्बला जो चाहिँ थे बेला चाहिँ थे गपगदे दाते ङाइ लिच्‍छा प्रभुदा ङोसेसी, येशू ह्रेम्‍बोर्छेदा ङोसेसी अनि येशू ह्रेम्‍बोर्छेला सेवा लसी भ्रमा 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 लिच्‍छा ङाइ था तजी। अनि स्‍य्‍हान्‍दो ग्‍लारी य्‍हाङसे हानङनोन छोम्‍मोन दोगोबा, छोम्‍मोन दोःसी दोगोबा, छोम्‍मोन प्रमाणना साक्षीगदे हानङन आरे स्‍हीगो। तर छोम्‍मोन दोःसी ज्‍योङ्‍बा चा बाइबलरी जेकेन मुला स्‍हीगो। है त? फेरि अर्को बात, य्‍हाङला ङाला आबानीसे अनि ङाला आमानीसे सुङ्बा मुबा, य्‍हाङला छ्‌योइला उजु चा तामाङला उजु चा युङबाला हिगी भ्रिबा मुला रो सुङ्सी सुङ्बा स्‍हीगो। है त? थे विषयरीन य्‍हाङसे संसारी रूपरी सिगी सुङ्सम युङबाला हिरी भ्रिबा हानङनोन आरे। तर बाइबलरी मोशादेन छ्‌याम परमेश्‍वरसे सात बाचा लसीमाम परमेश्‍वरला बचनगदे पालन लतोःबा विषयरी, अनि चु विषय सुङ्गी सुङ्सम संसारी हिसाब चा नामथर सुङ्मुले स्‍हीगो। तर नामथर छुट्टोन हिन्‍ना, मन्‍तर सुङ्बा छुट्टोन हिन्‍ना स्‍हीगो। है त? ङाइ चा नामथरला अर्थ तिगोम सुङ्चो नाम सुङ्बा तोर स्‍वर्ग य्‍हुल हिन्‍ना स्‍हीगो। नामथर, थर सुङ्बा चा तिगो सुङ्सम संसारला म्‍हिगदेदा परमेश्‍वर सङगे आबाला कुरी थार्बा लागिरी ज्‍योङ्‍बा येशू ह्रेम्‍बोर्छेला विषयरी सुङ्बाला चीम स्‍हीगो। है त? थेतबा हुनासे ङाइ लिच्‍छा, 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 लिच्‍छा चा ङाइ थे छ्‌योइगदेला विषयरी, अनि चु य्‍हाङला बाइबलला विषयरी, अनि स्‍य्‍हान्‍दो स्‍य्‍हान्‍दोला विषयरीन जजागर, जजागर, जजागर घोसी हामाल्‍जेम साँचो अनि सत्‍य चा येशू भन्‍दा स्‍य्‍हान्‍दो ग्‍लारी आर्बा चीम स्‍हीगो। है त? स्‍य्‍हान्‍दो ग्‍लारी मुनोन आरे, मुनोन आरे, मुनोन आरे। तिग्‍दा सुङ्सम ङाइ येशूदा ङोसे भन्‍दा ङाच्‍छा ङा येशूला बिरोधी हिन्‍ना स्‍हीगो। ङाला दिमरी थिनी प्रचार लबारी हामाल्‍से ङाइ थेन्‍दा भिबा मुबा, ङालाम चुरीम घ्‍याङ मुला, गोम्‍बा मुला, एनी चुरी प्रचार आलउ। चु लिच्‍छा तिल्‍मागेन हाबा धर्म चुरी प्रचार लबा ग्‍ला आहिन भिसी ङाइ थेन्‍दा क्रिङ्बा बङ्बा मुबा स्‍हीगो। है, थेन्‍से सुङ्बा मुबा, थेन्‍से तिग सुङ्बा सुङ्सम जबरजस्तीसेन थेन्‍से लामा मेमे, येशूमा चा शान्ति छ, तपाईँ त गुरु भएर के गर्ने, तपाईँको त शान्तिको त प्रतीक छैन। स्‍हीगो है त? जम्‍देम ङाइ भिबा मुबा, जम्‍देम बुद्ध चा एशियाला शान्तिला दूत हिन्‍ना। ह्राङनी चुरी दयामाया तिगै सुङ्आतोः भिसी ङाइ थेन्‍दा झपार्दिबा क्रिङ्बा लबा मुबा स्‍हीगो। परमेश्‍वरदा धन्‍यवाद तगै। अनि परमेश्‍वरला माया चा चु सम्‍की म्‍हिख्‍याबला लागिरी चोथेबा माया, चोथेबा माया, थे माया गन्‍दीसी, थे ज्‍यासी साध्य आरे स्‍हीगो। है त? साध्य आरे। य्‍हाङ जम्‍मादान माया लसी मुला। छ्‌योइरी भिसी सुङ्सम छ्‌योइरी जातिपातिला भिबा आरे। छ्‌योइरी पहिला सुरुरी हाबा मुला कि मग्‍युर नम्‍खा दङ न्‍याम्‍बे सेमजान थाम्‍जे सुङ्बा चा छ्‌योइसे चु सुङ्बा हिन्‍ना कि आकाश अनि पाताल जु बिचको प्राणीगदे सुङ्बा हिन्‍ना स्‍हीगो। है त? मग्‍युर नम्‍खा दङ न्‍याम्‍बे सेमजान थाम्‍जे अनि थेनीगदे जे सम्‍की म्‍हिख्‍याबरी संसाररी मुला, चु य्‍हुलरी मुला। तर चु उ भिउ सुङ्बा थेबान जगी दिबरी सिगी सुङ्सम सेमजान थाम्‍जे खोर्वा धुङ्‌गल सुङ्बा चा, सेमजान थाम्‍जे सुङ्बा चा प्राणी हिन्‍ना स्‍हीगो। है त? जम्‍मान संसाररी सम्‍की म्‍हिख्‍या मुबा हरेक प्राणीगदे थिरी गन्‍दी मुला स्‍हीगो। है त? सेमजान थाम्‍जे खोर्वा धुङ्‌गल। अनि खोर्वा धुङ्‌गल सुङ्बा चा संसार पापरी मुला, पाप न्‍हङरी थिनी मुला सुङ्सी सुङ्बला हिन्‍दे स्‍हीगो। अनि थे छ्‌योइसे जग्‍गी मानङबडी सुङ्मुल मुला, घ्‍याचोले ठाल्‍ले नम्‍बा थाम्‍जे खेम्‍बा सुब्‍ज्‍यु सुङ्बा चा, चु संसारला चार दिशाला सीधा स्‍वर्गरी तोङ मुरी य्‍हाङला कोन्‍जो मुला, जो चाहिँ थे अन्तर्यामी, जो चाहिँ थे बुद्धिजीवी, थेला ओजोसे झिनलपसे झ्‍याला झिनलप जेकेन म्‍हिसे झिनलप थोप्‍से त मुला सुङ्बला हिन स्‍हीगो। थेतबा हुनासे दाते ङाइ चुरी भसी हाबा चा बाइबलला पहिलो प्रेरित 1:3 बाबु मुङाइ तिग्‍दा भिसम य्‍हाङला ह्रेम्‍बोर्छे चा य्‍हाङला ग्‍ले चा छोम्‍मोन दोःसी ज्‍योङ्‍बाला हिन्‍ना स्‍हीगो। थेतबा हुनासे य्‍हाङसे विश्‍वास लबा बेलिन ङाच्‍छान थिरी येशू मर्नुभयो, येशू जिउँदो हुनुभयो, येशू हामीलाई पापको खालि क्षमा गर्नुभयो। थे जम्‍मान थे विषयरी हाबा मुला स्‍हीगो। य्‍हाङसे जस्‍ता विश्‍वास लजी, चु चा य्‍हाङसे संसाररी जम्‍मै भन्‍दा ङज्‍याङ चिज याङ्बा मुला। है, हालै य्‍हाङला नेब नेङोर दुगु, इष्‍टमित्र दुगु, जाजा ङज्‍याङ खेप्‍बा माम म्‍हेमे ह्रेम्‍बोर्छे हालै तित हातगै तिगै संकोच लस्‍यु आतोः। है त, तिगै संकोच लस्‍यु आतोः, तरेम य्‍हाङ थेला लिच्‍छा चु संसाररी ह्रेम्‍बोर्छे आफेप्‍गदेधोना, ह्रेम्‍बोर्छेसे य्‍हाङदा भ्रउ कोला भिसी आसुङ्तेधोना य्‍हाङ दायाँ बायाँ आताङ्ना स्‍य्‍हूतोःला। है त, परमेश्‍वरसे, सङगे आबासे य्‍हाङदा अवश्य किन्‍बार दोगोला। तिग्‍दा सुङ्सम सङगे आबा जेकेन परमेश्‍वरसे पिन्‍बा य्‍हाङदा चु थाम्‍चिक य्‍हाङसे यल्‍ला लला आदे है। य्‍हाङ परमेश्‍वरला कुरी निरन्‍तरता स्‍य्‍हूतोःला। अनि परमेश्‍वरला कुरी य्‍हाङ सधैँ स्‍य्‍हूसीमा परमेश्‍वरदा म्‍होइबा फुल्‍तोःला, परमेश्‍वरदा छ्‌योबा फुल्‍तोःला, परमेश्‍वरदा मोलम फुल्‍तोःला। तिग्‍दा सुङ्सम य्‍हाङला परमेश्‍वर आबा चा चु जम्‍मान य्‍हाङसे फुल्‍बा परमेश्‍वर स्‍हीसी स्‍य्‍हूला। है, परमेश्‍वर स्‍हीसी स्‍य्‍हूला, कोल्‍दुगुसे किन्‍बा, कोल्‍दुगुसे फुल्‍बा मोलम छ्‌योबागदे परमेश्‍वर किन्‍स्‍य्‍हूला। अनि परमेश्‍वर एकदम ज्‍यबा ढेन्‍बा परमेश्‍वर, य्‍हाङला परमेश्‍वर तबा हुनासे य्‍हाङदा सधैँ माया लस्‍य्‍हूला।